Per Luis, una recensiun de l'incunter. E su stà cuntent de vèssegh, su cuntent che serem un pò de gent, e dopo sperem che riessom a organizà un alter incunter, magari a setember o otuber, quand tornem indré di feri. E dai. E i rob hin stà interessant, cioè, sì, trovi novità interessanti? Abastanza. No, me l'ho savü un pò a l'ultim mument perché l'è cambià el dì, perché se no avaress preparà un pò mei, portavi magari püssee de propost, invece l'è stà propi una roba improvisada e dunca m'è tucà vegnì ché inscì. Però su cuntent istess. Bravo, grazie. Sciur Restel, una recensiun su l'incunter. Gh'è piasü come? Sì, una roba interessanta, m'è piasü, so cuntent de aver trovà tücc sti bei dialetòfon che lauren, e mi 'ndrò avanti cun le me poesie, e tegnì sü un pò el moral a la gent, porca miseria, se l'è lumbard, no? Chi l'è che ha da dì la sua opinion, la sua roba? Ah, anzi, beh. Pedro, cioè, che l'era pö su Facebook, sì, che, lei la che me tegnerei le tuse hin quei püssee ciciarun. Volentera difonderò queicoss. Bravo, grazie, te ringrazio. A ti. E, boh, adess fa un video alter. Sem un pò a l'inizi. E gh'ho de capì se fà, insomma, cioè. Le persone, no? No, sì, però se fà chì, perché scriv son minga bon de scriv. Sì. Perché mi son un misciòt, mi son un bel lumbard, secondo me, perché son un pò milanes, un pò cremones, un pò cremasch, un pò bergamasch, un pò bresà. Cioè, è il lombard per definizion. Sì, son stà in Valtellina un sacch de temp anche lì. Mi capissi tüti i dialet, son minga bon de parlai tüti, forse, ma è scritto dopo. E niente, son adré a cercà de capì come lavorà chì denter, insomma. E per adess impari. Beh, se finis mai de imparà. E pö, non so, son insema a Camilla, tüti i ocasion dove gh'è un pò de presenza de lingua, de dialet, sì, mi ghe voo. Tipo quand canten, quand sonen, ma sonen, che alter quand canten, in manifestazion, di casin, che fan tüti chi rob lì, mi ghe son semper. Gent che scriv e legg poesie in dialet cremasch. Mi el cremasch el capissi, ma son minga bon a parlà. Cosa piasaria fà? Per il CSPL, per esempio. Qualcosa che va bene, perché mi sposi l'idea. Bravo. Te see già sposà. Sì, però sposo. L'è anche tantissim. Però per mi l'è importante, per lavorà chì l'è importante. Se mi ghe credi, gh'ho de capì se fà per dà una man, per andà avanti el mestee, in campagna, insomma. Una quai idea la vegn semper föra. Sì, sì, ma la vegnerà. L'idea che no, però magari tante volte l'è dificil. Intratant te lassi questi chì in italian che magari t'avrei dà un quai dì, intant te fee fotocopi, che gh'è spiegà cosa l'è el comitat. Quel che gh'è sul sito? Sì, l'ho un pò modificà perché ho precisà, la lingua lombarda UNESCO, così la potete portare in giro. E gh'è scrit anche riferiment a la Carta Europea di Lengov, a la Dichiarazione Universale. Potete fare fotocopie, dopo mettiamo anche sul sito. Beh, questa qui è la presentazion ufficial che gh'è come comitat general e sota gh'è la lengua. Quest chì pö dovem metel anche in del sito? Fotocopi. Ah, sì, sì. Se gh'è un quai erur, dime perché. Sans dut. Un quai refüs. Sciur Zaninel, alora, toca a lü. Zaninel, toca a lü, perché el fa un monton de robe tecnologiche. Cioè, me pias fà del material con la lengua, sopratut del material forestier, che parla inglés, che ghe n'è un sacch che è interessacc. E alora gh'ho fat le lesiù, quele online, con i video e la traduzione in inglés. Gh'ho fat dei video de le cansù del Davide Van De Sfroos, però m'è riàt el copyright. T'ha beccato subito. M'ha beccato, l'ho tirato via. Te gh'avriet de scriv un alter titul, per esempi. Però te fee come te. Fala alora la canson del Brasca. Ah, sì? Che ha dato la concessione di tutta la... I cantanti, sì, tutti che delle canzoni, che dei video, beh, come te, c'è quella là del Bressanelli che te... Sì, sì, quello, con la grafia che dai. E pö dopo so dré a fà un pò de robe in ebook, con le lesiù, che c'è qua le lesiù e se pöl, diciamo, no? I video e fà dei esercisi. Bravissim. Lü l'è super tecnologico, bravissim. Meno male. Va ben. Alora, perfetto. Gh'è alter cument, vialter dü, sü la riuniun incö? Un cument, sem stà chì, pensi che serum in 10, la volta che vegn, speri che sem in 20. Mi speri che sem in 100, perché se... In 100? Ok, in 100. Speri che sem in 100. Sem vincent, nel senso... Ah, vincent. Che vincum. Va ben, d'accordo. Sem vincent anche adess. Sempre. Sempre. Va ben. Alora disaria che em finì, sì, grazie a tutti. Ciao. Ciao, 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 salüdé tücc la telecamera. Ciao.